قلات کوئنگ کلی شاہوزئی کے علاقہ مکینوں نے خواتین اور بچوں کے ہمراہ ٹرانسفارمر کے عدم فراہمی کے خلاف کوئٹہ کراچی قومی شاہراہ کو ہر قسم کے ٹریفک کے لیے بند کر دی، جس کی وجہ سے گاڑیوں کے لمبی قطاریں لگ گئی۔ مظاہرین نے وش ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میں شکر گزار ہوں کہ نم بسورے کوئنگ آ اور ایلو کنڈ آ ماردان اور قلات انتظامیہ نا، ایس ایچ او صاحب نا، ڈی ایس پی صاحب نا، دنکہ نمے خبر ہے ننا خواتین آک روڈ تفیر، ارادے مستلی نمے داڑے ایسٹک کہ بھئی مطلب کوئنگ ٹرانسفارمر نا مسئلہ مسکلی نا، کوئنگ شاہوزئی نا، گٹ شاہو نا، فاضل آباد کوئنگ نا۔ اور دا سلسلہ ٹی ڈی سی صاحب ہم اسہ اپلیکیشن اس تسوسٹ کہ بھئی داڑے ننے تھوڑا ایمرجنسی بیس آ 12 ٹرانسفارمر بسنو تو ننے اسٹ اسے رٹ اسے۔ نن واپڈا غا ہنان، واپڈا والا تے پارینن ننے اسہ ٹرانسفارم اس تسو، ننا ٹرانسفارمر ءِ چینج کریرک، لیکن او نن کہ پین اسہ ایسر ارادے متو، او واپس ہشنگا اور ننا جند ئنا ٹرانسفارم ہم چینج مس بسک۔ دا پوسکنا پین اس کیسر، دا ہم خراب مسنے۔ تو برائے مہربانی ڈی سی صاحبان ننا ہندا التماس ءِ کہ او ننے اسہ ٹرانسفارمر اسے ایتے اور ایکسیئن صاحبان ہم ہندا ایلو ءِ کہ ننا کاغذ آتے زو مچہ مون ایتر کوئٹہ غا، ننا ٹرانسفارم ننے برے ملے تاکہ نن مچہ آسرات مرین۔ ننا عوام کل غریب عوام اسے۔ کلی شاہوزئی نا ٹرانسفارمر نا بارٹ کہ کرے، او کہ کرے دا روڈ بند کریس۔ لہٰذا نن اوفتا کیس ہم دادے، کیسے تا ہم جوڑ کرینن، محلہ ہم کرے، جوڑ کرفینن تا ارا مسہ وار۔ او کرے ہیٹنگ ارے، ہیٹنگ نا وجہ غان ارے، کنیکشن آک ٹوٹل 10 سوئی آتے، دا ہشنگانے کرے، انشاءاللہ کہ کرے، دا ٹرانسفارمر نا تا کیس جوڑ کرینن، کیس ہم ٹائم لگک کرے، انشاءاللہ اوفتے کہ کرے، نن ٹرانسفارمر ئے تا اپ گریڈ کینہ انشاءاللہ۔ او ایتنہ تا کرے، او نما کرے، ایس ایچ او صاحب نا شکریہ کرے، مطلب کرے، او کرے، دا ننا علماء کو ننا ایڑ کو اوفتا پریشانی ننا اے، انشاءاللہ نن کہ کرے اوفتا ہر وخت تعاون کینہ۔ لہٰذا ہیٹنگ لوڈ اے، 10 کنیکشن آ کرے، 50 نا ارے، ایسے ہم 50 آ کرے، 100 کنیکشن، 50 کنیکشن لگے، گڑا کہ کرے سمجھہ کہ کرے، او ایہن قانون اٹ کہ کرے، 50 و ایہن 10۔ مظاہرین نے کہا کہ 6 مہینوں سے ٹرانسفارمر جل گیا ہے، اپنے جیب سے مرمت کرتے تھک گئے ہیں، سخت سردی میں بجلی نہیں۔ واپڈا حکام اور ڈپٹی کمشنر کی یقین دہانی اور کامیاب مذاکرات کے بعد مظاہرین نے روڈ کو ہر قسم کے ٹریفک کے لیے کھول دیا۔